Addu'a'u huwa al-ibada. Donc, duwaawo wo manti kala nga bumbo da no ti ibada. Maana ga ti, a go ibada bakcarawantey ra, zama da iri guna jingaryaŋ da hayey kaŋ iri ga te kulu manti kala duwaawo bumbo da yaŋ no. Nangu fo, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Donc, adamayzey da jinney kulu, Irkoy n'i taka no i ma nga ganayaŋ fondo ra. Donc, duwaawu dunguriyandiyaŋ boŋ, a go a wane bakcarawey ra, da iri sambu kooti fooyaŋ, adamayze, ba day Irkoy te alfaga fooyaŋ salaŋ, hadiisiyaŋ go no kaŋ ba Irkoy te, Irkoy na koddor fooyaŋ kaŋ ga ti le destin, koddor fooyaŋ kaŋ i te ni se bumbo da, da ni wane duwaawo durkutuyaŋ da maanu Irkoy yaŋ no kaŋ ni go te, Irkoy ga hin g'i laalay kulu, insha Allahu, a g'i barmay ni se, a g'i te hanno. Ya-din ga duwaawo bakcaraw a si ban, wo kaŋ iri ga hin ga salaŋ ya, insha Allah. Iri saabu war se da bangandiyaŋo da boŋ ka kulbiyaŋ kaŋ war te iri se, hay kaŋ ga deeji nda duwaawu a wane bakcaraw.